Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көтлҗәхнь Арҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков региона терроризм сөрлһнә болн оперативн штабин хамцу сүүр давулв. Социальн объектмудын әәмшг уга бәәлһнә сурвриг болн оньдин оньган бәрнәвидн гисн тоолврарн Хасиков хувалцв. Удл уга зуна амрлһна цаг ирхмн, тиигәд таңһчин һардвр онц оньг школын лагерьмуд белдлһнә кергт тусхаҗана. Цуг эдн болн хаҗуд бәәх һазр терроризм сөрлһнә неквр күцәлһнә халхар шалһгдҗана гиҗ Бату Хасиков темдглв. Хальмгин Толһач Әрәсән Федерацин Президентин даалһврар иргнмүдлә харһв. Эн харһлтд Баһ Дөрвд селәнә бичкдүдин искусствин школын бәәрн яслһна сурвр босв. Школын директор Марина Амикован келсәр, 1971-гч җил тосхсн бәәрнд нег дәкҗ чигн ясвр кегдәд уга. Өдгә цагт энд 160 бичкдүд сурчана. Көгҗмин, художественн болн хореографин һурвн әңг көдлҗәнә. Келн-улсин сойл болн региона сойлын төсвәр 2022-гч, 2023-гч җилмүдт эн немр сурһулин учрежденьд ясврин көдлмш давхмн. Эн бәәрнд ясвр кесн хөөн кичәлмүд давулдг классмудын то өсхмн. Хойр давхрта немр тосхлт, хореографин болн концертн зал секгдхмн. Ясврин көдлмшиг би эврән чаңһар бүрткхв. Бидн мана һазрин улсин җирһл-бәәдлин чинр ясрулһна кергиг цааранднь давулҗ, мана бичкдүдин өслтин болн делгрлтин төлә цуг таал тогтаҗанавидн гиҗ таңһчин Толһач Бату Хасиков темдглв. Школын һардач Марина Амиковад ханлт өргҗ, мана һазрт эврә кергтән седклән өгч, эмәл уга дөң сурснд байрлҗанав гиҗ региона толһач келв. Иргнмүдлә давсн харһлтд Президентин Өмн федеральн округд Хальмг Таңһчар үүлддг ах федеральн инспектор Александр Беляев, таңһчин правительствин ахлачин дарук Андрей Чиджиев, таңһчин сойлын болн туризмин министр Саглара Тюрбеева болн Баһ Дөрвдә района РМО-н ахлач Саранг Лиджиев орлцхав. Правительствин ахлачин үүл цаг зуур дааҗах Очир Шургучеев региона экономикин делгрлтин халхар санкцин дарлтын бәәдлд күцәх түрүн керг-үүлдврмүд тускар келв. Эннь тавн әңгәс тогтна: отраслин дөң, баһ болн дунд бизнес дөңнлһн, көдлмшәр тетклһнә керг, инвестицин таал тетклһн болн эдл-уш болн таалын мониторинг күцәлһн болв. Ут тоодан зурад 44 керг-үүлдврмүд орв. Шургучеевин келсәр, Хальмгт МСП халхар көдлҗәх улсин то икдҗәнә. Дәкәд болхла эдн льготн кредит авч чадҗана. Көдлмшәр тетклһнә төрт бас оньг тусхагдв. Эн җилин эклцәс авн хөн сарин күртл көдлмш уга бәәх улсин то баһрв. Өдгә цагт көдлмшәр теткдг цутхлңгин тоод 1824 күн бәәнә. Эн то дүңгә көдлмшин орм сул бәәнә. Дәкәд нег ик әңг тосхлт болҗана. Зурад олна эдлврин бәәрнс бәәнә. Эннь ветеранмудын госпиталь, цеврлдг тосхлт болн коммунальн инфраструктурин объектмуд болҗана. Салу Шургучеев систем тогтагдг предприятьмудын сурвр босхв. Хальмгин олна элчнрин келсәр, эн зураһар Хальмгт макроэкономикин бат бәәдл тогтв. Әрәсә туст давулҗах экономикин дарлт таңһчин предприятьмудын үүлдврт болн әмтнә җирһл-бәәдлд харш күргсн уга. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Элст балһснд 2022-гч җилин «Өрк-бүл» цуг Әрәсән марһана региона девсңгин дииләчнр темдглгдв. Йилһән темдгәр сән гисн эк-эцкнр тавн янзар шалһгдв. Марһан Әрәсән көдлмшин болн социальн харслтын министерствин болн түрү-зүдү үзҗәх бичкдүд дөңнлһнә көрңгин нилчәр давв. Хальмгт эн марһан түрүн болҗ 7 җил хооран болсмн. Эн җил сән гисн өрк-бүлмүдин марһан «Мини өрк-бүл — мини Әрәсә» дуудврта давсмн. «Җилин өрк-бүл» марһан өрк-бүлин болн тохмин чинр өөдлүлҗәнә. Марһана комиссур таңһчин цуг районудас 23 эрлһс орҗ ирсмн. Болв диилвр бәрсн Кадаевихнә өрк-бүл федеральн девсңд орлцхмн. Мана регионд 77 сай һару арслң мөңгн 8-ас 17 нас күрсн бичкдүдтә өрк-бүлмүд авв. Шин мөңгиг баһ тетквртә өрк-бүлмүд авв. Эн мөңгн орн-нутгин толһачин даалһврар өггҗәнә. Цуг мана орн-нутгар күсдундур сай һару бичкдүдин эк-эцкнр эн мөңг авв. Өрк-бүлмүд 24 җува арслң мөңг авцхав. Хальмгт болхла 77 сай 700 миңһн 41 зун арслң мөңгиг 4163 бичкдүдт йилһгдв. Зокалар эрлһиг 10 өдрмүдин эргцд хәләнә. Кемр мөңг өгшго болхла, өрк-бүл нег көдлмшин өдрин эргцд хәрү авна. Мөңг өгх шиидвр батлгдсн болхла, мөңг 5 өдрмүдин эргцд тоод орна. Эрлһиг «Госуслуги» сайтд, ПФР-ин болн МФЦ-н клиентнрин офист өгч болҗана. Мөңгиг өгх шиидвр өрк-бүлин тетквр бүклднь кевәр шинҗлҗ, кемр дундлад өрк-бүлин нег күүнд ирҗәх мөңгнә то региона теҗәлин мөңгнә кемҗәнәс баһ, өрк-бүлин өлг-эд бәәхлә некврәс ик эс болхла, эк-эцкнр орута эс гиҗ ямаран нег тоод авх учрар тетквр уга болхла өггднә. Эк-эцкнрин оруһас авх мөңгнә кемҗән тогтна. Эннь региона бичкдүдин теҗәлин мөңгнә кемҗәнә 50, 75 эс гиҗ 100 процент болхмн. Өдгә цагт шин дөңцл мөңг авхар орулсн эрлһәр көдлмш цааранднь давҗана. ФСС 5 сай 300 миңһн арслң мөңг Хальмгин организацмудт, предприятьмудт көдлҗәх улст әәмшг уга таал тогталһна илгәв. Илгәсн мөңгиг 47 организацмуд олзлв. Эднәс 2 сай шаху арслң мөңгн шишлң хувц, һос болн талдан харсдг тоот хулдҗ авлһнд олзлгдв. 1 сай 800 миңһн арслң мөңгн пенсьд һарх улсин санаторн-курортн эмнлһнд, 527 миңһн арслң мөңгн әәмшгтә производствд көдлҗәх улсин эмчин хәләврт олзлгдв. Коронавирусн инфекц сөрлһнә, тер дунд бәәрн цеврлһнә онц харсдг тоот хулдҗ авлһнд 300 миңһн 87 арслң мөңгн йилһгдв. Өргнәр эс олзлгдсн эв-арһс гиҗ эмнлһнә хотар, көдлмшин харул сурлһна болн тахограф, эмин саң хулдҗ авлһна арһс зааҗ болҗана. Ода спортын туск зәңг. Хотл балһснд таңһчин баскетболар давдг марһан 2005-гч җил болн энүнәс насарн баһ күүкд дунд давв. Марһанд зурһан командс Элстәс, Яшалтан, Лаганя, Целинн, Яшкулин, Ик Буурла районудас орлцв. Баг-багар давсн наадна хөөн өмнд Элстин болн Целинн района командс һарв. Наадн соньн болв, аштнь Элстин команд нүүрт һарв. Целинн района баскетболистнр хойрдгч орм авв. Һурвдгч ормиг Лаганя района спортсменмүд эзлв. Шишлң марһас күүкд бас авв. Дөрлдәнә сән гисн наадачнр Милана Борисенко болн Александра Доржиева болцхав. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.